Aw le za in a hnaṭuan thei dingin kan umnak lam i hruaitu kan Pathian min ka thangṭhat a si. Tuizan ih thangṭhatnak hla ka sak dingmi "Nang Tel Lo Cun" timi si ih kan zate in thazaang lak tlang ding ka lo sawm. Gamlai thalel leitlun ka khual tluanna, ta le buaina lawngin a kha. Nomna nangamna ka hawl theuhmahna a um lou hi leia, Bawipa tel lou chun. Bawipa nang tel lou chun nundan thiam a har, famkim louhna hi lei rama. Kan lungawinak le hlimnak bik hi chu, Bawipa nangmah lawng na si. Ta le buaina a tam ka zalam tluan, duhthusam bang kim thei si lou. Ziangtin kim a hin Bawipa tel lou chun, ka tuah tuan mi pawl khal a lak men an si. Bawipa nang tel lou chun nundan thiam a har, famkim louhna hi lei rama. Kan lungawinak le hlimnak bik hi chu, Bawipa nangmah lawng na si. Gamsung chan tawite i kan len laia, harsatna kisia sang man se. Phan ding a um lou, Bawipa chun in umpi, ziangtik lai chan khal la in kha tham dah lou. Bawipa nang tel lou chun nundan thiam a har, famkim louhna hi lei rama. Kan lungawinak le hlimnak bik hi chu, Bawipa nangmah lawng na si. Bawipa nang tel lou chun nundan thiam a har, famkim louhna hi lei rama. Kan lungawinak le hlimnak bik hi chu, Bawipa nangmah lawng na si. Bawipa nangmah lawng na si. Pathian min sunglawi si seh. Amen. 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 Siama Mante parah tampi lungawinak kan nei. Tu caan ahcun kan ngakhlap zetmi thuthang ṭha kan ngainak caan a si ding ih, caan hi ui um zet ih, cun kan ngakhlap tuk zo ih, siapa kha na remcaan a si le, introduction cu hranpa ten hitin hmeisilhnak cu kan run nei nawn lo kei, nangmah ṭul le ṭha na ti dan in run kaihruai mei kei ti aw. Na remcaan a si le, siapa thuthang ṭha in sim dingin caan kaupi, duh can can tiang ra hmang sak dingin kan lo sawm. Awi. Tuzan tu Falau Group min in a zan khatnak crusade thok thei ni lam in hruaitu kan Pathian min thang kan ko seh. Ka ṭong nan thei thei maw? Kan thei thei. Aw, kan theithei sau kho. Si, tuiṭum ah hi ka lung a awi nasa ih, tui Fanau group hmin in an farnu Ana-te in in sawm ih, remcang lo zet lakah tuzan ah zan khatnak kan thok thei ih ka lung a awi nasa. Ih khatlam zongah admin kha ka pawl hnenah ka ve ve lo, ziangahman kan nih Kawlram hmuahhmuah tu fang teh kha line a ṭha lo ih, duh vekin wifi kan hmang thei lo ih, data a ngah lo ih, MPT data hi ngahnak hun tete a nei ih, karlak tete ah, cu hman cu zinkap ti vek a din tul ti ka khong ka si. Cu ruangah tuṭum hi kan postpone leh ding maw si tiah Ana-i hnenah ta ka rak ti nan postpone leh a sian lo tikah hin hotel ah in rak umter ih, tui hotel ah ka um. Ih ka umnak hotel hi zan nazi 7 lawngin generator kha an on ih, ni set an hnu ih nazi 7 in, nazi 7 in mi pahra, panga, pahra hrawng lawngin meisa kha ṭha tein a ngah theimi si cun ah. An teh ka no ciah deuh thungin hitimi te tak ka run vei lo cun. Wifi khal hi ngah lo caan tampi a um ih, hitawk hotel khalah hin. Sun lam ta cu wifi hi a ngah an lutuk lem lo. Hi an thinphauphau ih zan caan te, khawm caan te cu ngah thei hram sehla ti kha saduh ka thahnak sai kha ta kan cam. Te sunzom ding ih timi te kha. Ziang maw ti line ṭha lo le wifi ngah lo pang a um pang le. Kan ram bawrhhlawh hiti a sisi te aw, mai thu le sisi lo. Rak theithiam pei cu tiah hmaisa ka run rel duh. Cule, tuzan ah hi ka theih thiammi tla nan um hnuai hi, ngai nan um nasa, ka theih lomi tla nan um hnuai hi thotho, tuzan ah te aw. Ziangsile, Kukul tla kha, tu kha, na rai bur nasa, ngai na um zet timi te kha hmaisa ka run rel duh, cule Ma Sui tla kha ramdang lam na rak thleng zo si ti, Ma Sui khal kha ka naunu si. Cule midang dang tui kan chairman, commentator Australia lam kan pek zo ni si. Ziangah ka si le, mimal tete cun ka run lo, hello man nawn lo ding ih. Cule cang kha kan tat a um lo bang te, nazi cumi zat sung timi kha. Ka lung a awi, sinan Australia lam ahcun tu hi Melbourne lam ahcun hleikhat le khuai, hleihnih thlang maw. Melbourne ahcun hleikhat le khuai, hleihnih thlang ding ih, a tlai nawn thlang nasa. Si, ka lo theithiam hai. A si le, thupi ah kan lut hngal mei ding aw, Bible siarnak ka run nei ta ding, tuiṭum ka rundamnak crusade a si ruangah. Rundamnak lamhoi khan kan sim ding ih. Bible siarnak ka nei ta ding, Korin kuat hnih bung 13 cang 5-nak. Korin kuat hnih bung 13 cang 5-nak. Rinnak ah nan um maw, ti nanmah te ruat aw fel uh, nanmah te fiah aw uh. Hnonmi nan si lo ahcun, nanmah ah Jesuh Khrih a um a si ti nan thei aw lo maw. Hitawk te siar ka duhmi cu, rinnak ah nan um maw um lo ti kha, nanmah te ruat aw fel uh, nanmah te fiah aw uh, ti hi a si. Examine yourself, timi le, prove your own self, timi kha, thupi ka lak duhmi si. Tuzan ah mah le mah kan ruat aw ding ih, mah le mah kan check aw ding, timi a zan khatnak ah cumi thupi hmangin simnak kan nei ding. Thlacamnak tawite kan nei ta ke aw. Kan Pathian cungnungbik, ropi le thianghlim, tuiṭum ah, tui tu Fanau crusade um ding ih, kan sim thei awk tho si, kan thlacamnak in theihsak in. Wi-Fi ṭha lo lakah le, data ṭha lo lakah le, rambuai lakah kan tuah thei kem maw tiah thinhar kan um laiah, nangin lam in hruai a zan khatnak tuah thei ding ih. Khua in khan saktu na hmin kan lo thangṭhat a si. Hi rawngbawlnak hi a thok in a cem tiang tluang zet ih ṭheh men hi kan duh tawk lo. Tuiṭum ah mihlo run suah si hram seh. Rundamnak cotu pawl khal in thlarau lamah thazaang thar an ngah theinak dingah le an nun ṭhanghawknak, ṭhangharhnak, nangmah lungawinak tamsin an nei thei salnak dingah. Tuzan ah zan khatnak a si ih, kan lak ih phuak suak awi, thaw in suah dingah zaangfah lo dil in, Rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin thlacam kan biakmi kan Pathian. Amen. A si le, kanmahte kan check aw ding ti kha. Si top main ah kan thupi kha tuzan cu. Mah le mah kan check aw ding, midang kan check lo ding, midang kan zoh lo ding, midang kan ruat lo ding, kanmah le mah kan ruat aw ding, kan check aw ding. A si le ziangah kan check aw ding timi te kha ka sim tummi si. Tuzan ah mah le mah check awk ding ih ka duhmi cu, mah le mah ruat aw fel ding ih ka duhmi cu, ka piangthar taktak maw? A si lo le kumkhua nunnak hi ka nei taktak maw? Nun hnangamnak hi teh thuthangṭha ruangah ka nei taktak maw? Timi kha kanmahte kan check awk dingah tuzan ka duhmi si. Ziang ruangah hi ka run hril ti a si le, hlan lai ahcun, kan nauhak deuh lai ahcun, khua tampi ah pianthar tla hi an rak do ih, pianthar tla an rak duh lo, rundamnak thuthangṭha sim tla an duh lo. Keimah rawng ka bawl hnu tiang hmanah pianthar do, kawhhran le pianthar do khua hman hi ka tong lai. Khua pakhat crusade ka tuahnak tla cun an kawhhran upa pa in, "Sayapa, kannih kawhhran cu Pathian zaangfahnak in zohman piangthar kan um lo," in ti. Cuti vek kha keimah in ka rak hni ban si. Tuhlan ahcun pianthar hi an rak do ih, an rak hua ih minung tampi in. Asinan tui kan san ah thung, tui kan san ve thung ahcun pianthar hua kan um lo, pianthar dodal kan um lo. Piangthar hua le dodal kan um lo lawng men hman si loin piangthar lo si kan duh lo lam. Curuangah kan zate deuh thawn thar kan ti aw ṭheh. Zu tama taktak le number 4 tama taktak hmanin thar ti aw tampi an um si. I nauta thu si loin ngolvei camping hi voi ziangmawzat ka lut ih cutawk khan ah hmai pawl ih ai le hi ti zoh khalle a can ih cang thei lo ding kan ruahmi tampi ka thar ti aw tu tla an um ve. Cuti ka rel in cu tui kan san ah piangthar timi kan tam tuk ruangah, piangthar ti aw kan tam tuk ruangah, kan thar ngaingai maw ti hi tuzan ah kan check aw ka duh. Minung hmai ah cun thar in kan rel aw thei, minung hmai ah thar vekin lem kan cang thei, kan hnaṭuan ih ruangah maw, kan dinhmun ih ruangah maw, thar zet ve minung hmai kan lang thei. Asinan minung hmai ih lang thar men hi, minung hmai ih kan tlinnak men le minung kan va bum theinak men hi, kan vancainak taktak a tlin lo ruangah kanmah le kanmah kan check awk ding hi ka duh nasa a si. Cucu ka sungkhat ka unau pawl khal ka saduh biknak a si. Piangthar loin zingtin biakinn ih thlacam hi a theih lutuk. Tulai san ah cun piangthar lo hin Pathian hna khal ih ṭuan a theih lawlaw. Piangthar lo hin kawhhran upa, deacons ṭuan a theih lutuk. Piangthar lo hin a phunphun pastor, evangelist, singer tiang khalin a vah theih ding. Curuangah mi hmai mawi takih kan lang ih thar vek ih kan um men hi a tawk lo. Culawng a si lo, kan zu in lo le kuak fawh lo le zuk le hmuam tham lo men tla hi kanmahte ti hnangam awknak cop ih kan ruat a si le a fuh lo nasa ding. Curuangah tuzan ah hin kanmahte kan check aw sal kei uh timi kha. Khami kha tuzan ka sim duhmi a si, kan thar ngaingai maw thar ngaingai lo timi. A si le kan thar ngaingai maw thar ngaingai lo timi kan check awknak dingah, a pakhatnak ih sim ka duhmi cu piangthar timi ih danglamnak timi te khan examine kan vun tuah ding. Piangthar timi danglamnak te khan thusuhawknak kan vun tuah ding. Piangthar ih danglamnak, piangthar cu ziangvek an si ding ti hi mi tampi ka sut tikah, atu nanmah khal lo sut sehla, piangthar hi ziangtin nan tat hmat? Piangthar timi ziangtin ha nan confirm? Mi piangthar ziangtin nan hmuhdan ti lo sut sehla, minung tamsawn in sim ding mi cu mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding in ti tengteng ding. Cucu minung tampi kan ruahdan a si, a dik lawlaw. Mi piangthar cun nun danglamnak hi a nei tengteng ding a si. Ziangruangah tile a hmin hmanah piangthar ti a si, piangkel ti a si lo, piangsual ti khal a si lo, piangthar a si, a hmin hmanah piangthar a si. A thar phot ahcun a ṭhatnak a danglam tengteng a ṭul timi kha ka rel duh. A piangthar ahcun a nun ah hin danglamnak a neih tengteng a ṭul. A si le piangthar si ding cun ziang a ṭul, kan hun zoh sal ding. Piangthar si dingin ziang a ṭul? Piangthar si ding cun a hlun a thih ta a ṭul. Inn thar sak dingah inn hlun ṭhiat ta loin inn thar sak thei lo vekin, piangthar si ding cun a hlun ṭhiat ta loin, a hlun thih ta loin thar thei lo. Bawipa Pathian in kan ṭhatlonak le kan sualnak le kan tlinlonak pawl hmuahhmuah hi Pathian in remṭhat in tum lo, Pathian in repair in tum lo ti hi tuzan ah ka rel duh. Pathian in kan ṭhatlonak, kan tlinlonak, kan sualnak pawl remṭhat in tum lamlam lo. Kan ṭhatnak thawn, ṭhatlonak thawn a zate thah, a zate titawp, a zate hlohralter ih a thar ih sersiam hi Pathian in tum tami a si. Curuangah piangthar si ding cun ziang a ṭul tile, minung hlun a thih ta a ṭul. A si le, mi piangthar pawl cu ziangruangah an thar? Mi piangthar pawl ziangruangah an thar? A pakhatnak ah an minung hlun a thih ruangah a si. Rom bung 6 cang 6 kan zoh a si le, kan minung hlun cu Jesuh Khrih thawn cross parah thah in a um a ti. Cucu Kawl Bible vek a si. Kan minung hlun cu Jesuh Khrih thawn cross parah thah in a um a si. Cucu mi piangthar si dingah pakhatnak ih thupi bikmi a si. Piangthar si ding ahcun minung hlun a thih ta a ṭul. Mi piangthar pawl cu an minung hlun a thi cross parah. Cun Jesuh Khrih phum a sinak ah phum in kan um ve. Rom bung 6 cang 4-nak ah, thu takhin atu ta cu cingku khan ya i a ti. Jesuh Khrih thawn phum in kan um. Cuih phumnak hmun ahcun kan thuanthu hlun kha a cem. A thihnak cross parah kan minung hlun a thi ih phum a sinak thlanmual ah thuanthu hlun a cem. Cumi ka rel duhnak san cu thawhsalnak ahcun nun thar ih a thawhsal ruangah, nun thar ih a thosaltu cun thuanthu thar khal a nei ding tinak a si cu. Curuangah mi piangthar timi cu a pakhatnak ah kha kan thupi kha ziang a si? Examine yourself ti si lo maw? Kha mah le mah check awk, mah le mah suhtheng awk kha kan thupi a si kha. Rak sut aw fiang hnik aw, rak ruat aw fiang hnik aw. Ka piangthar ngaingai maw? Ka minung hlun hi cross parah a thi taktak maw? A pakhatnak ah. Ka minung hlun cross parih a thi a si ahcun thawhsalnak ah hin nun thar ih ka thawh tengteng a ṭul. Nun thar in ka thawh a si ahcun nun thar neitu ka si. Nun thar ka neih phot ahcun nun thar in ka nun a ṭul. Nun thar ka nei ti si, nun thar ih a nung lotu cu nun thar a nei lo tinak a si. Tawite kan sim a si le. Nun thar ka nei ti si, nun thar ih a nung lotu cu nun thar a nei lo tinak a si. Ka minung hlun a thi ti si, nun thar a nei lotu khal a minung hlun a thi lo tinak a si. A minung hlun a thih cun nun thar in a tho. Nun thar ih a thawh cun nun thar a nei. Nun thar a neih cun nun thar in a nung. Cucu mi piangthar dinhmun ka simmi a si. Nun thar ih a nungtu cun ziaza thar a nei lala. Character, ziaza thar. Hitawk ih character ka timi ethic men a si lo. Nuncan men a si lo. Ka rel duhmi hi ziaza si ka rel duhmi. Kha, minung hlun a thitu cu nunthar in a thar in a tho sal. A thar in a tho saltu cu nunthar neitu a si. Nunthar neitu cu nunthar in a nung. Nunthar i a nungtu cun ziaza thar a nei. Ziaza thar a neitu cun thuanthu thar a nei. Cucu si a tawi zawng in piangthar timi relfennak awlsam bik cu. Curuangah ka piangthar maw timi ka check awknak dingah cun nunthar ka nei maw? A pakhatnak ah ka minung hlun a thi taktak maw? Nunthar in ka tho ve maw? Nunthar ka nei maw? Nunthar ka nei ka ti si kaw, nunthar ka nei le ziangti ka nun a ṭul? Nunthar in ka nun a ṭul. Nunthar ka nei ti si, nunthar in ka nung lo ka si le nunthar ka nei lo tinak, piangthar a si thei lo. Nunthar in ka nun phot ahcun ka ziaza thar a ṭul, ka ziaza a thar a ṭul. Ka ziaza a thar ahcun ziangtin a um ding? Ka duhmi a danglam thlang ding, ka duh lomi a danglam thlang ding. Curuangah mi piangthar cun ziaza thar a neih ruangah a duh ṭheumi a duh nawn lo ih a duh dah lomi hi a duh sal ṭheu. Asile kan ram ah, Laimi lakah piangthar ti aw tampi kan um nan, duhmi kel ringring, paih lomi kha le kel ringring thotho. Danglamnak nei lo piangthar ti aw kan tam tuk hi, huat um cu an si lamlam lo, zangfak za an si. Riahsiat za khal a si fawn. Asile tuzan a ngaitu kan zatein, na nun ah vun check hnik aw. Na pianthar ruangah ziang a na danglamnak? Danglamnak na nei maw? Danglamnak nei ding cun ziaza thar a neitu. Ziaza thar a neitu cun thimnak ah khawm a paih lotu in khawm paihnak a nei. Thlacam a duh dah lotu in thlacam duhnak a nei. Thangṭhatnak hla ngaina lotu in thangṭhatnak hla duhnak a nei. Biakinn ngaina lotu in biakinn a ngaina. Cun sualnak a phunphun a duh ṭheutu in a duh nawn. Khakha a tawi zawng ka sim asile danglamnak a si. Asile na nun ah danglamnak na nei maw? Na paih lomi a kel lai maw? Na duhmi te a kel lai. Cumi a si ahcun piangthar si loin piangkel kan si ding. Asilole piangthar si loin piangsual kan si ding. Mi piangthar cun a pakhatnak ka rel duhmi cu danglamnak a neih tengteng a ṭul. Ziang ruangah? Nunthar ih a nun ruangah, ziaza thar a neih ruangah a danglam tengteng a ṭul. A netabik ah, ziaza thar a neih phot ahcun a ziang a thar ding tile a thuanthu a thar ding. A thuhla a kel ringring nawn lo ding. Ka piangthar ti si, khawm paih lo kel ringring a cang thei lo. Ka piangthar ti si, mi in hmuhnak kel ih in hmuh ringring cun a ngah lomi si. Ka piangthar ti si, lungput a kel ringring ahcun a cang lo lawlawmi si. Thuanthu a kel ringring a si ahcun a ngah lomi si. Curuangah tuhlan ih kai tin zu dawr in hmuhmi kha thuthimnak men ah, kannih Lai nih cun zu hi sual bik ih kan ruah ruangah zu ka vun rel mei kei. Tuhlan ih zu dawr ih kan hmuh ringring mipa kha a piangthar a si ahcun a thuanthu thar ziang a si ding? Ai, kan dung zing cu biakinn ah thlacam ka va feh. Ai, cu mipa thlacam lai ka va hmu. Kan nung an inn ka va feh, Bible a rak siar lai ka va hmu. Ti vek tete tal maw, kan danglamnak, kan thuanthu a thar tete, kan thuhla thar tete mi an theih a ṭul. Thuhla kel ringring piangthar a um thei lo. Thuanthu kel ringring piangthar a nei thei, piangthar a um thei lo timi kha a point pakhatnak ka rel duh. Point pahnihnak ka vun rel duhmi cu mi piangthar cun, mi piangthar cu danglamnak a nei tengteng ding a si kan ti. Mi piangthar in danglamnak a nei tengteng ding a si kan ti i ruangah, asilole mi piangthar cu nunthar neitu a si kan ti ruangah, a nun hi a famkim ding tinak a si hrimhrim lo. Mi piangthar cu nunthar neitu a si. Mi piangthar cu nunthar kan nei kan ti ruangah, mi piangthar hi nunthar kan neih ruangah kan nun hi a perfect ding, a famkim ding tinak a si hrimhrim lo. Zohman leitlun minung famkim a thei lo. Cuih famkim a thei lo ka timi cu sual tuahnak ding advantage ah a khuanzia kan hmang pang kei. Ka rel tumtahmi taktak cu leitlun ah hin famkim a thei lo zohman. Minung hmai ah, thimnak ah, keimah a famkim hman sehla minung hmai ah famkim a thei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hman amah ah mi famkim a si nain, sual pakhat hman amah ah um lo nain, ṭhat lonak pakhat hman amah ah um lo nain, leitlun a tlanlen sungah cun soiselnak in a khat thotho. Ka vun rel duhmi cu, kannih minung le phei cu sual i rak tluksia zomi kan si tikah, kan pianthar ve tein kan iksiknak tla a reh hngal lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan thuphanper hmannak tla a reh lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan mipa itnak le kan nunau itnak tla a reh lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan thleng aw ṭheh lamlam lo. Ziang ruangah tile, sual i rak tluksia zomi kan si ruangah. Cumi ka rel duhmi cu, ka piangthar kan ti ruangah kan famkim ding tinak a si lo, kan perfect thei hrimhrim lo. Asinan famkim thei lomi, perfect thei lomi lak ihsin danglamnak cu a um tengtengmi a si ti hi ka rel duh thothomi a si. Tunah kei tla mi piangthar pakhat ka si, ka piangthar ti men hman a si lo. Rawngbawltu ka si, Pathian zangfahnak in tu kum 19 sung te evangelist in rawngbawl in, kum 19 sung rawng ka bawl thlang. Kum 19 sung rawng ka bawlnak ah tunah i ngaih lotu le i huatu hrangah tla cun, ka ṭhat lonak le ka siatnak hi motor trip khat lai rel ding an thei lai ding. Ka famkim lamlam lo ka nun ah hin. Amah lawngte ka pianthar hlan ih ka nuncan, ka pianthar hlan ih ka sinak ka dinhmun diktak i thei fiangtu pawl vethung cun, ka pianthar ih ruang ih ka danglamnak ih rel cawk lo nan thei ve lala. Ka rel duhmi cu kan nun ah hin ka famkim lamlam lo, asinan danglamnak cu rel cawk lo in kan nun ah a um vethung si. Cumi ihsin nangmahte kha examine vun tuah aw ve hnik aw. Tuna ka piangthar na ti awk a si kho, na famkim lo lawlaw ti cu nangmahte na thei aw kha. Asinan na famkim lo nan ziangha, na nun ah na thal ruai danglamnak taktak na neihmi. Kei cun lo sut sela, na duhdun i sim thei. Na rualpi lo sut sela, na duhdun na sim thei. Asinan nangmahte vun sut hnik aw. Ziang ruangah na pian, ziangha na pianthar ruang in na danglamnak ummi. Na famkim lo nan danglamnak na nei timi ka si. Curuangah mi tahnak ah kan famkim lo lawlaw ding. In ngaih lotu, in huatu pawl parah tla cun, thu ṭha rel hman in umzia nei lo. Thu dik rel hman umzia nei lo. Cu maw in ngaih lotu pawl parah cun. Kan mawinak khal in mawinak a nei lo, in huatu pawl parah cun. A hleice in, malte ka vun kai kawh ta ding. A hleice in kannih Laimi pawl ih kan pi dan, pi dan kan ti kha lo maw, pi dan kha, thil tahnak pi dan kha, kan pi cu. Kannih Laimi pawl kan pi dan le pheitlai cu, a phakar tuk cu, tlanah ka Facebook ah ka rak ngan dah. Laimi pawl kan pi dan a phakar tukmi, a hrokhrawl tukmi cu ziang si ti le, midang kan va tahnak pi dan cu a tawite nan, kanmah le kanmah kan tah awknak pi dan cu sau tak. Mah le mah cu ngaithiam awknak saupi thawn kan tah aw. Midang kan va tahnak pi dan le a tawite nan, kan ngaih lo zawng pakhatte an tuah tikah, an nun ih kan beisei zawng vek ih an um lo tikah, kan beisei dan vekin an nun lo tikah, a pianthar ngaingai ka zum lo kan ti hngal. Laimi kan tah awk dan si lo maw? Mi hi a pianthar ruangah na duh dan in a um ṭheh ding tinak a si lamlam lo. Nang kha na pianthar ruangah ka duh dan in na um ṭheh lamlam lo ding. Curuangah kei ka lo tahnak pi dan kha a thupi bik lo. Kei khal ka pianthar ruangah na duh dan in ka um ṭheh lamlam thei lo ding. Cang lo mi si minung dan in. Cucu si Laimi pawl kan ti sualmi cu. Kanmah kan tlinnak pi dan in mi kan tah a si le, mi hi piangthar lo ding kan hmu. Asinan mi tlinnak pi dan in tah awk kan thiam lo. Kanmah ih tlinnak pi dan lawngin midang kan va tah cu, midang ih tlinnak pi dan in kanmah hi vun tah aw ve sehla, kan tlin lonak hi kan hmuh nasa ding. Cutikah relsiat awk tla mal deuh men thei, hmuhsakhi awk tla mal deuh men thei. Thuṭhimnak kei hi mi piangthar phut ka si. Mi piangthar phut ka si, kuak ka fawp lo, kuhva ka ei lo, sahdah ka hmawm lo, ṭhimnak ah. Cumi ih ruangah kuhva ei le kuak fawp maw, sahdah hmawm maw, pakhatkhat a tuahmi kha ka va zoh tikah, ka piangthar ti si, kuhva hman phiat thei lo, ka zum lo lawlaw, va ti lawk mi a ngah lo. Kei in kuhva khei ni sahdah ka tuah lo ih ruangah, a tuahmi kha a thar lo ti va tam hman a ngah lo. Khami zawn ah kei ka tling nan, ka tluk lonak a nun ah a rak um ve men thei. Kei hnakih thlacam thei zetmi tla si men thei. Kei hnakih diknak ngaina zettu tla rak si men thei. Kha pa kha, piangthar ih ka zum lomi pa kha. Kei hnakih Pathian rak ṭihzah zettu tla si men thei. Kha, ka vun rel duhmi cu kanmah ih tlinnak lawngin mi kan va tah a cang theimi a si lo. Curuangah Laimi kan pi dan kha a hrokhrawl tuk timi te kha ka vun kai kawh ta si cu maw. Ka rel duhmi cu kan pianthar phot ahcun kan famkim ding tinak a si lo. Asinan danglamnak hi cu kan nei tengteng ding tinak a si. Na pianthar ih ruangah ziang han na danglamnak. Khakha, nangmahte rak sui dok hnik aw. Sayapa, kei cu ka pianthar hnu cun nun hnangamnak ka nei tla nan ti men thei. Nun hnangamnak nei pohpoh tla si lamlam lo. Kha, himi thu ka vun sim ding. Kan pianthar, mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding kan ti sawte. Aw, kha, a si le. Nun danglamnak a neitu pohpoh hi piangthar an si cuang lo ti kha ka vun rel duh la. Mi piangthar cun nun danglamnak hi cu lo theih loin a nei a ṭul. Cuti kan ti ruangah nun danglamnak neitu pohpoh hi piangthar an si maw? Si lamlam hlah. Kan danglamnak ding san kha ziang a si timi kha kan ruat ding. Kan danglamnak ding san cu Thuthang Ṭha ih ruangah, Thuthang Ṭha timi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak a si. Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak ih ruangih nun danglamnak a neitu hi mi piangthar an si. Cianmazi ṭhat lo ruangih zu phiat hi nun danglamnak a nei maw? Nei tuk. Zu in nung ding khan zu a phiat cun a nun ah danglamnak pakhat a si khami kha. Asinan cianmazi ṭhat lo ruangih zu phiat hi piantharnak thawn a sang lo lawlaw ti hi tuzan ah ka rel duh. Kawhhran upa ih an lo hril ruang khawm na teimak a ṭha maw? Ṭha lutuk. Kawhhran upa ih an lo hril ruang khawm na teimak. Nangmah ziang si danglamnak a ummi? Tuhnan ih khawm daithlang zetmi kha tuhnan sin khawm na teima. Ziang ruangah? Kawhhran upa na si ruangah. Thuṭhimnak men ah. Kawhhran upa si ruangah khawm teimaknak hi piantharnak thawn a sang lo lawlaw ti kha ka rel duh. Mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding kan ti ruangah danglamnak nun nei pohpoh hi piangthar an si lo lawlaw ti hi tuzan ah kan cak a sa kei uh. Thuṭhimnak men ah tuzan ah, kan admin pawl zozo nan si ti cu ka lo thei hai lo ih. Ṭhimnak men ah maw, nanmah ka lo ti san si cuang loin. Ṭhimnak men ah, Zoom ah admin pakhat na si ruangah maw, asilole, online crusade ah, asilole group pakhatkhat ah. Tula, la cu group a tamnak sa, ramdang um nau le pawl, ka lungawi lawlaw hi ta cu, group dangdang keimah i sawmtu tla, ziangpatsat an rak um zo. Group ah hnaṭuantu admin na si ruangah, admin na si ruangah active zettu na si kha a ṭha maw? Ṭha lawlaw. Admin na si ruangah na active zetmi lawng kha piantharnak thawn a sai hrih lo. Thuthangṭha ih ruangah, Thuthangṭha ih ruangah thlarau lam dan ah active na si le cucu piangthar na si. Na cian mah hi ṭhat lo ruangih zu na phiat kha piantharnak thawn a sai lo lawlaw, danglamnak a si nan. Asinan Thuthangṭha ih ruangih zu phiat pawl ih si mi piangthar cu. Curuangah nun danglamnak kan neih hi ziangruangah kan danglam ning ti le, Thuthangṭha ih ruangih danglamnak neitu pawl mi piangthar an si. A si le tuzan ah te nau le nu, maw unau pawl maw ka hnak ih upa tla nu men thei. Vun check uh nik aw, ziangruangih danglam na si, ziangruangah thlarau lam ah na active, asilole ziangruangah kawhhran lam ah na active? Ziangruangah fellowship ah na pumpe aw thei zet? Hruaitu pha dinmun na din ruangah maw, na position ruang men active na si maw, asilole Thuthangṭha ruangah ha? Tui ka vun rel mi, sayapa kei ka pianthar hnu cun nun hnangamnak ka nei, cucu ka danglamnak si. Na ti men ding, a ṭha tuk. Mi piangthar cun nun hnangamnak kan nei, thih hnangamnak kan nei ti hi a dik mi a si. Asinan piangthar nun hnangamnak nei lo tampi kan um, kan um thotho. Cuti vek thotho in hnangamnak nei pohpoh khal hi piangthar an si lamlam lo. Sum le pai tampi neih ruangah minung dan in hnangam a thei. Ram nuam ram ṭha ih um ruangah hnangam a thei ko. Tungai tu America ah um kan nau le pawl ta khi cu, ai ka mangbangnak sa, hlan ah America crusade ka rak tuah lai. Kan Lai puaipi, America khuapi kan Lai puaipi ah thusim in rak sawm da. Cunah kan Laimi mipi hmaiah thu ka rak sim da. America ah um pawl ta khi cu an hna a ngam lawlaw. Kan mino pawl khi an hna a ngam lutuk ih, an hman lutuk lam, an lungput te khi, an thinlung put te khi maw, "Who cares?" an ti. "This is America, who cares?" an ti. Ziah America ah si, zohman ka care lo timi thinlung an rak nei thluh. Tui America ah um kan nau le tete, kan fale tete pawl hnangamnak an neih mi pawl khi te. Ziang hnangamnak a si? Thuthangṭha ruangih hnangamnak a si lo, ram ṭha ih um ruangih hnangam a thei, ka rel duh mi cu. Len ruangih hnangam a thei. Khakha piantharnak thawn a sai lo lawlaw. Cun aat ruangih hnangam khal a thei. Khawruah a mal tuk ruangih hnangam khal a thei. Cucu si Halkha camping kan tuah lai ah "Rualduh ngai aw thu ka lo sim ding" timi hla ka rak phuahnak san kha, khami kha si. Ka rak phuah lai ah, Halkha hla in ka rak phuah mi si. Camper kan nau le tete pawl, Sutama pawl, camping an lut ih an um dan le an cangvaih dan ka zoh tikah an hna hi a ngam lawlaw. Minung hi zohman ah, zianghman ah an nei lo. An tlanglen ka zoh ih an hnangam dan hi a mak in a mak, zianghman donharnak an nei lo. Asinan khai hnangamnak a taktak ten khawruah a mal hnangamnak a si. Hnangamnak pohpoh tla piantharnak thawn a sai lo ti ka rel duh mi a si. Kan hnangam khal a si le, Thuthangṭha ruangih hnangam hi mi piangthar a si. Thuthangṭha ruangih zu phiat hi mi piangthar a si thei. Thuthangṭha ruangih zuk le hmuam phiat hi mi piangthar a si thei. Thuthangṭha ruangih khawm taima hi mi piangthar a si thei. Thuthangṭha ruangih kawhhran lam ih active hi mi piangthar a si thei. Curuang kan danglamnak san hi Thuthangṭha ruangah a si maw ti rori a si. Minung tampi cu ai kawhhran ruai tu le in hil si. Kuva cu ka phiat a tul, a mawi lo tuk e. A, kuva cu ka phiat ding a ti. Kawhhran tu ah ṭuan nawn kuva a phiat kha a ṭha maw, ṭha lutuk. Asinan piantharnak thawn cun a sai hrih cuang lo. Thuthangṭha ruangah a si le, ziangkim hi Thuthangṭha ruangah a si le. Cumi cu piangthar a si. Curuangah piangthar lo hin ziangkim a tuah thei ka ti zo kha maw. Piangthar lo in rawngbawl khal a thei ka ti kha. Piangthar lo in pastor tla ih ṭuan a thei lawlaw a si. E, tuzan ah ka vun lo ruah mei ding ih. Tu nikum kum cem hlan te ah khan crusade, Ṭiau ah crusade ka tuah ih, cutawkah Facebook ah ka run post ngeingei ih. Baptisma ka pek mi hmuahhmuah lakih kum upa bik a si, kum 94 a si mah hi. Kum 94 a si nan, a hna hi kanmah vek in a ṭha lai, a mit tla cu kei hnak hman in a mit a ṭha lai. Cucu amah hi Pastor Pin Sin a si, Reverend Pastor Pin Sin. Crusade ka vun tuah ih thu ka vun zirh ih, "Sayapa, na piangthar zo maw rengreng?" tiah ka sut. Ka hmai sawng deuh nan, "Thar hrih lo," i ti. "Piangthar lo maw, Pastor, Pastor na rak ṭuan?" ka ti. "Si e," i ti. "E, si ngai cucu, Sayapa hi nangmah le na upa thlang si, tuitum cu ṭha ten ngai aw maw," ka ti. Cunah duhsak zet le ṭhahnem ngai zet in amah khal cu thu ka sim nasa, ka focus nasa midang lak khalah. Cunah rundamnak a co ih, "Sayapa, rundamnak ka co, ka piangthar, tu ah ka lung a awi tuk, baptisma i pe aw." Cunah baptisma nikum kum cem zawng ten baptisma ka pe ta. Kum 94 Pastor a si, Pin Sin a si. A theih maw, theih lutuk. Culawng a si lo, Ṭiau thotho ah a hmin cu ka sal lo ding ih, Pastor nupi a si, kanmai kawhhran, an pa cun in thihsan zo sap bai. Pastor nupi kum reipi ṭuan zo mi a si. Anih khale thlarau lami nu vek rori kan zoh mi a si. Ṭiau ah crusade ka tuah ih, cunah, "Sayapa baptisma ka co ding," a ti. "Ziangah maw?" ka ti. Rundamnak ka co a si si a ti. Atu hlan maw rundamnak co lo maw na rak um ka ti. Haw a ti. Cun sayanu, amah kum upa zo tu 70 nai ve thlang ni khan, tu kum 4, kum 5 hrawng liam ah baptisma ka rak pe dah. Ka vun rel duhmi cu, piangthar lo in ziangkim a tuah thei ti si. Singkar khal hi vun rel, mi vau seh zo rel si awt la kan cang hnu, voi khat tla cu kha on ah hiah, ka rel ih ka relmi nu a rak um sap vai a si nan thinheng lo te na um hi ka lung a awi zet ih. A, sayapa, a poi vak lo, cimh thluahmah ko, Pathian sunparnak ding a si ahcun i ti maw. Rel aw, poi lo, poi lo i run ti. Pathian sunlawinak nan cun rel mei aw i ti. Singkar tla hi, rawng ka bawlpi rori singkar ka thusimnak ih piangthar pali an um si. Cucu rel poi ti lo lawlaw khal an um. Pakhat, nikum, kum hmasa, aw, nikum Sairang camping kan tuahnak kan singkar. A hmin cu ka sal lo ding a ni cu. Anih khal taktak ten a pianthar ka zum lomi si. Cutikah singkar ih a vah taktak hlanah, singkar senior ih a vah hnu cun pianthar a har tuk pang ti ka phan ruangah, duhsaknak thawn camping ah ka sawm, singkar ah, ka ti ka sawm, singkar pakhat kan nei zo nan. Cule a hmun kan thlen tuiṭum cu ziang lam la khal le. Zianghman na ṭuan lo ding, rawl suan khal bawm hlah. Cun thuamhnaw va khal in sawp sak a ṭul lo. A thok in a cem tiang thu zir aw ka ti. Si seh a ti. Na piangthar maw ka ti, thar a ti. Na thar zo ngaingai maw ka ti, thar zo ve ai i ti. Asinan ka zum lo. Rundamnak thu kan vun zir camping ahcun ka ngaiter, a thok a cem tiang. Rundamnak thu kan vun zir cu. Te ti in khan hal. A thaizing, thlacam hruai devotion. Kan neihnak khal ah te ti khan. Sayapa na thar maw i ti, thar ka rak ti, thar um hin ka um ringring, ka thar lo, ka rak thar lo ti si. Tuiṭum rori ah rundamnak ka co, ka lung a awi ti. Ka ti ka lung awi lo la. Cun pakhat a hmin ka sal mei ning, keimah kan, ka nau vek ka zohmi si, amah khalin poi lo Pathian sunlawinak ah rel mei aw i ti. Hi hla tla, i ngan sawt i ka sam ngei ngei. Siamah Eli Sui, Siamah Eli Sui tla. Anih tla voi ziang maw zat rawng rak bawl tlang an si keimah thawn. Tu ka hla phuahmi pawl sak tamtu bik a si anih tla cu. Sunday school siamah khal a rak ṭuan dah, Bible tlawng khal a ṭheh, singkar ah vak, singkar ah keimah thawn kan tuai, amah le, Mi ṭong mal, mi dai te si, mi fim zet a si. Thlarau mi zet ih ka hmuhmi si. Lamlam, a le, nu ti, Falam crusade kan tuahnak ah rundamnak a co cu maw. Cu rundamnak a co kha cu sayapa tuisun rundamnak ka co ti i sim ngam lo. Sayapa ai, tuisun cu ka lung a awi tuk ka hlawk lawlaw i ti. Kei khalin thazang ngah hlawk men ah ka nei. Kum 2 a liam hnuah, Mizoram ih rawng ka bawl laiah, Messenger in hun bia ih, sayapa, thu lo sim duh ka nei, tu tiang ka lo sim lo hi, ka lo sim ngam lo, i ngaidam aw. Ziangso cuvek thu sim ding i nei ka ti. Pathian in ka thlarau pa ding ah a lo ruat hi, ka lung a awi tuk a ti. Ka lo sim tu cun. Ziang tik ah maw cuvek, ziang tik ah maw cu, ka va theithiam lo ka ti. Aw, Falam crusade kan neih ṭum ah khan si rundamnak taktak, nun hnangamnak taktak ka nei i ti. Ka rel duhmi cu, piangthar lo hin thil ziangkim a tuah thei thotho ruangah, na thil tuahmi men ih ruangah, thar ah na nei aw pang ke ti kha ka phan duhmi si. Curuangah, singkar khal thuthangṭha ih ruangah vak seh. Evangelist khal thuthangṭha ih ruangah vak seh. Pastor khal thuthangṭha ih ruangah pastor ṭuan seh. Kawhhran deacons pawl khalin thuthangṭha ih ruangah. Biakinn lam active pawl khal thuthangṭha ih ruangah taimak suah seh. Cucu piangthar si. Thuthangṭha ih ruangah a si lo phot ahcun piantharnak thawn a sai aw lo lawlaw ti hi tuzan ah ralṭha zetin ka rel duhmi si. Kan cekawk ding ka duhmi cu si. Asile na nun ah khan vun ruat hnik aw. Danglamnak na nei maw? Asilole tu na danglamnak hi thuthangṭha ih ruangah a si maw? Maw ziang ruangah ha? Tu na ramdang um lo in Kawlram ah te rak tlung la tu vekin Pathian na duh lai thotho kem? Thuthimnak men ah. Asilole tu kei Kawlram ih ummi hi ramdang ah thleng bang ta sehla Kawlram vekin thuthangṭha kha duh lai thotho kem? Thimnak men ah. Ka dinhmun ih ruangih ṭhathnem ngai ka si maw? Ka dinhmun ih ruangih taimak suah ka si maw? Asilole thuthangṭha ih ruangah ha timi kha, kan nun danglamnak ding ha, rel ka duhmi si. Kan thar le thar lo. Minute 37 ka sim tuak. Kha, malte ka vun sim pe lawlaw ding aw, a lak lo pang ding. Thuthang, aw, mi piangthar pawl ih an danglam tengtengnak ding. Pali ten ka vun sim ta ding. Lo theih lo ih mi piangthar danglamnak ding. A cang thei si le a si lo. Lo theih lo in mi piangthar an danglamnak cu ziang a si ti le, mi piangthar taktak thlacam lo in rei a ngam thei lo. Thlacam lo in a um thei lo a si lo. Mi piangthar hi thlacam lo in kan um theih caan a um ṭheu. Asinan mi piangthar taktak thlacam lo in rei a ngam lo. Cu thlacam ka timi cu rawl ei zawng thlacam men ka relmi a si lo. Zan ih zawng le zing thawh zawng thlacam men ka relmi a si lo. Khakha cu Christian pohpoh ih a dan ih kan tuah thluhmi a si. Mi piangthar diktak cun Pathian pawlkomnak caan taktak ih a nei ṭheu a si. Hi tuiṭum ih kan singer sama Mante tla hi Tu kan singer ka theihmi lakah midang ka vun ret niam lam si lo in thlacam pawl tak ih ka ruah ka hmuhmi si. Tuhlan ih ram a ṭhat lai tla cu sutong sawng ka feh caan tla le ka tong phahphah ṭheu. Ih thlacam pawl tak ka hmuhmi, ka vun rel duhmi cu mi piangthar diktak hin kan pianthar ruangah thlacam hi a thaw ringring tinak a si cuang lo men thei. Kan pianthar ruangah thlacam hi a nuam ringring kan tinak a si lo men thei. Taksa a cauh caan ah thlacam daithlan caan cu kan vun nei ṭheu. Keimah rori khal thlacam hi thaw tak ih ka cam theih lo caan tla um ṭheu. Cumi ih ruangah thlacam lo in vun um rei deuh bang ta ningna, ka nun hi a buai, um ngaihnak ka thei lo. Taktak ten thlacam lo hin ka ngam taktak lo lawlaw si. Cucu mi piangthar diktak ih danglamnak a si le tunah ka piangthar na ti sawh, Pathian thawi pawlkomawknak taktak nei dah lo hin thla ziat kum ziat na ngam zo timi te kha vun check aw sal na ka duh. Thlacam ka ti tiah thuṭhimnak ah kawhhran dan in zarhkhat ah ni hnih maw rawl ul kan nei ṭheu, ṭhimnak ah Inrinni sun ah kawhhran nu ho in rawl ul thlacam an nei ṭheu, kannih kawhhran ah tlangpi thu in. Cun ENM min in zarhkhat ah voi khat rawl ul thlacam kan nei ṭheu, kannih kawhhran ah tlangpi thu in. Kawhhran min ih rawl ul thlacam ih tel ringring, ENM min ih rawl ul thlacam ih tel ringring. Khami men ka piantharnak thawn a saing hrih cuang lo ti ka vun rel duh ben lai. Kha kha cu kawhhran dan si. Dan vek in a tuah thei. Pathian ih dan vek ih biak ah a lung a awi lo. Taktak te cun Farisai pawl khal in zarhkhat voi hnih cu rawl an ul thei si si. Ṭhen hra ṭhen khat khal diktak an pe thei, asinan a dan vek in a si. Thuthangṭha ruang a si lo. Curuangah rawl ul mi piangthar diktak thlacam lo in a ngam thei lo kan vun timi kha. Kei te rawl ul thlacam cu ka tel ṭheu a si na ti. Ṭhimnak ah ENM dan in maw kawhhran dan in maw rawl ul thlacam na tel kha a sual ka ti lo, a ṭha tuk. Asinan khami lawng kha si lo in mi piangthar cun amahte hrimhrim hin kawhhran dan ruangah si lo in, Asilole group in rawl ul thlacam kan neih ding zan men si lo in, amahte hrimhrim khal hin Pathian pawlkomnak a nei a si. Cucu mi piangthar ih danglamnak a si. Group ih dan ih kan neih mi men a ring lo. Kawhhran ih dan ih an tuahmi men a ring lo. ENM dan ih tuahmi men a ring lo. Bible tlawng ih dan men a ring lo. Bible tlawng khal ah a dan cun zarhkhat ah ni khat rawl kan ul a si si. Hitawk hlanlai Rajasthan tlawng ka rak kai lai tla cu Kota, Kota, kan Kota tawk Bible tlawng ka rak kai lai tla cu zarhkhat ah voi hnih rawl ul thlacam in ti cu maw. Nan tlawng si kan dan in zarhkhat ah voi hnih rawl kan ul. Tu hnakman in thla ka cam sawn thuk si. Tu ta cu zarhkhat voi khat rawl, rawng ka bawl lai tla cun zarhkhat ah ni khat hman rawl ka ul dan. Bible tlawng ah zarhkhat ah voi hnih rawl kan ul si. Asinan ka piantharnak thawn a saing lamlam, dan ih ul men a si. Ka vun rel duhmi cu maw kha, thlacam ti ka rel duhmi. Group in dan kan neih men ih cam kha ka rel duhmi a si lo. Kawhhran dan kan neih men mi cam kha ka rel duhmi a si lo. Mi piangthar diktak cu amah hrimhrim hin Pathian pawlkom duhnak a nei, a nei ringring. Asilole Pathian pawlkom lo in rei a ngam thei lo ti ka rel duhmi a si. Asile Pathian pawlkom lo hin na ngam maw na nun hi? Ramdang um nau le nu, unau pawl, na nun hi a ngam maw? Asilole na harsat caan lawng thlacam hman a si. Harsat caan ah cun piangthar lo khal in Pathian kan ko si, Christian cun. Si lo sawm? Beidong caan ah cun piangthar lo khal in Pathian kan ko si. Asinan khami ka piantharnak thawn a saing lutuk hrih lo. Harsat mangbang caan ih ko men cu ziang so. Na cawknak ei thawn a bang men mi si. Kan nun hin Pathian pawl duhnak hi a nei maw? Pathian kan pawl lo a rei tikah kan nun hi a lung a leng dah maw? Kan nun a tihal dah maw? Timi te kha kan pianthar taktak le taktak lo kan check awknak dingah pakhatnak ah ka vun rel uh. Cun a pahnihnak ah cumi thu thawn pehpar in mi piangthar diktak lo theih lo ih a danglamnak mi cu ziang a si tile Bible siar lo le Pathian thu ngai lo in a tlei thei lo. Cucu mi piangthar ih danglamnak a si. Kan pianthar zo ruangah Bible siar hi a nuam ringring tinak a si lo. Kan pianthar ruangah Pathian thu ngai khal hi a nuam ringring tinak a si lo men ding. Taksa cak lo caan le nom lo caan ah Bible siar peih lo caan tla um ding. Minung kan si vekin, leitlun camsiatnak ram kan um hrih vekin. A cawng myo myo cawng, a phunphun ruangah thinlung stress phunphun ruangah maw Bible siar peih lo caan tla kan nei men thei. Pathian thu ngai thei lo, ngai paih lo caan tla kan nei men thei. Asinan mi piangthar taktak ih danglamnak cu maw, Pathian thu hi rei a hlat thei lo. Bible hi rei a hla thei lo. Bible thawn rei an hla thei lo. Pathian thu thawn rei an hla thei lo. Hinah hin ramdang ummi nau le pawl hrekkhat, kan biak awk tik ih in rak betu minung hrekkhat, tu China lam ih um hrekkhat, ai, Siapa khawm ka ngai tuk. Siapa Pathian thangṭhat ka cak tuk thlang e, ka khawm lonak a rei tuk e. Na sermon mi tete tla in rak kuat aw. Pathian thu ngai ka duh tuk. Ka ti a hal tuk, in titu ziang tete an um. Hnangam nasa, hrekkhat cu China ram an um ih, kum 4 kum 5 tla an um, voi khat hman khawm lo nai, ngam lellel tla an um thotho. Ka vun rel duhmi cu mi piangthar taktak ih danglamnak cu, khuitawk ram khal ah um khal sela, khuitawk hmun khal ah um sela, Pathian thu hi a hlat taktak thei lo. A nun hin a hal ṭheu a si. Nang teh Pathian thu hin a hal dah maw? Na nun hin Pathian thu a ngai dah maw? Bible hi teh a ngai dah maw? Bible siar thiam lo a si hmanah Pathian thu tal cu a nun hin a ngai ṭheu. A nun hin Pathian thu a hlam ṭheu. Cucu mi piangthar lo thei lo ih a danglamnak a si. A man caan lawngah Pathian thu a ngai lo. A nun hin hal caan a nei, a ngai sawn ṭheu a si. A remcan caan lawngah Bible a siar lo. A nun hin a hal ruangah a si. Rawl khal hi minung kan man caan lawngah rawl kan ei dah lo. Kan taksa ih a ṭul ruangah rawl kan ei ringring sawn vekin, thlarau hin a ṭul ringring ruangah mi piangthar cun rawl hi, thlarau rawl hi a mamawh ih a ei ṭheu a si, a hal a si. Rawl loin rei a um thei lo. Cucu mi piangthar ih lo thei lo ih danglamnak. A cang thei le Bible a siar ding a si lo. A cang thei le Pathian thu a ngai ding a si lo. Bible siar le Pathian thu ngai hi thlarau lam ih a rawl a si ruangah cumi loin a tlei lo. Cucun na thar le thar lo kha proof rak tuah sal nikhe. Mi piangthar cun harsatnak a ton le Pathian a ko kei, thla cam ning ti men a si lo. Harsatnak a ton lo khalah Pathian a ko ih thlacam a pawl a si. A pathumnak ah, mi piangthar lo thei lo ih a danglamnak cu ziang si? Mi piangthar lo thei lo ih a danglamnak cu Khristian cangvaihnak, Khristian cangvaihnak ziang tinkim ah tel a duh. Asilole biakinn a ngainak kan ti kei. Mi piangthar ih danglamnak cu biakinn a ngainak a si. Ka piangthar ti si, khawm sawm ṭul ringring. Ka piangthar ti si, Khristian cangvaihnak, kawhhran lam cangvaihnak khal ih ziang hman ih tel tum dah lo. Ka piangtharnak kum 10 a rei ti si, thawhlawm hrang thlacam hman ngam lo. Ka piangtharnak kum cuzat a rei ti si, cawlhni sun lawng ih khawm. Cawlhni sun ah a mawi ngaingai ih cei awk ih cawlhni sun ih biakinn ih va khawm ih cu hman sing ding ready cia. Cuvek piangthar ngaingai a um thei lo. Mi piangthar ngaingai cun biakinn hi a ngaina ih biakinn hi a ngai ṭheu. Dam lo le nom lo caan ah khawm thei loin um ṭheu hmansehla, cuvek caan khalah biakinn a ngai a si. Korah fale pawl ih biakinn an ngai zia kha nan thei maw? Sunṭam le peleng hman an thik a si kha. Mi piangthar cun biakinn a ngai a si. Mi piangthar cun biakinn a thlen lonak a rei tikah a lung a leng. Biakinn a khawm tikah Pathian thu ngai dingin a khawm. Biakinn a khawm tikah Pathian thangṭhat dingin a khawm. Hrekkhat piangthar cu biakinn kan thlen khal le hlasak kha paih lo. Mi in zabeng in hla an sak khal le hmur erh cuar cawh cih hla kan sak. Pathian thu sim ding sermon tu a din vetein sing kan ready hngal. Kanmah le mawi tein kan ceu ben lai. Kha, ka vun rel duhmi cu, mi piangthar diktak ih danglamnak cu biakinn a ngaina, biakinn ah nuam a ti, Pathian thu a hal, Pathian thangṭhat nuam a ti, Khristian cangvaihnak thil ziang tinkim ah tel a duh a si. Cucu mi piangthar ih danglamnak ngan a si. Ka ṭong nan thei thei lai maw? Ka thei thei lai to, zianghman nan cang nawn lo, ka line a sia si maw ka ti. Ka ṭong nan thei thei lai le zaangfah tein i run ngan sak duak aw la. Kan thei thei lai timi te kha. Aw, kan thei thei lai. Ka ṭong nan thei thei lai maw, admin? Aw, Valte. Kan thei thei. Okay, okay. Lungawi si le. E cang la vin nan zate hitin nan um thil zuk tu vekin ka line ṭha lo se. Okay si le. A netnak dik ah ka ti ning aw. A netnak bik ah mi piangthar ih danglamnak cu ziang si? Mi piangthar cun thlarau hlo zawnruahnak an nei. Asilo thlarau hlo duhdawt taktaknak, thlarau hlo siaherhnak an nei a si. Cucu mi piangthar diktak ih danglamnak a si. Kha, tuizan ah vun ruat aw, nan thei ding. Mi piangthar pawl cun nan thei ding. Nan pianthar pek ah khan zo ha nan rak vei dah? Kei khal ka pianthar pek ah vei ngaingai mi, siaherh ngaingai mi ka nei. Mi piangthar cun thlarau hlo hi a duhdawt, a siaherh. Cuna a si, minung tampi nu le pa tla an pianthar ka zum lo. An fale hi an pianthar an duh nan an vei lo. Pianthar duh ti men a si lo. Piangthar lo nu le pa khal in an fale hi an pianthar cu an duh. Asinan siaherhnak an nei lo. Siaherhnak cun tuahnak a nei a si. Fale pianthar duh taktak cun home crusade tla a ko. Fale hrangah zingah biakinn ah mitthli thawn thla a cam a si. Cucu siaherh zawnruahnak a si. Mi piangthar taktak cun mihlo hi, thlarau hlo hi a ngaina, a siaherh, a duhdawt. Thlarau hlo hrangah sumpai cem liam a hreh lo, thlarau hlo hrangah caan pek a hreh lo, thlarau hlo hrangah a mitthli a sungbung, thlarau hlo hrangah a thazaang a pe siang a si. A cang thei le ti a si lo hokhaw maw? Kha ṭha ten rak check uh law. Veikhat cu home crusade in rak sawm ih Tahan ah. An fanu hrangah in rak sawm. An fanu kha nunau sinan kha bawi nawn si, in thei nawn si. Pa tak kei hnak hmanah pa sawn men ding, an fanu kha. Cumi an fanu hrangah crusade in rak sawm ih, cule crusade kan tuah lai ah, an fanu cu camp in kaihsak. Camp ihsir tlan suak si amah kha, ngolvei camp ihsir tlan suak a si. In kaihsak ih, cucun heu hi ziangtin so kan ti ding ka ti nan, kan vun zia thotho zan. A pa kha, pa bik kha ka sut ih, thlarau hlo siaherhnak, thlarau hlo zawnruahnak taktak hi teh, na pianthar pek ihsin tu sun ni tiang ah na nei dah maw ka ti. Cucu maw le, saya pa, ka ruat aw rero, ka pianthar pek ihsin tu sun ni tiang thlarau hlo ka vei duh dah lai hi ka thei aw hrih lo ti. Cucu na piantharnak ah ruah ding na um nasa si cu ka ti in tek pa cu. Cucu si, kei kha ka ruat aw rero, ka thar ngaingai lo a si maw ti ka ringhlel ṭheu ti. Kha, na fanu in kaihsak hnak tu cu nangmah aw ka ti. Innsang pa bik sawn kha ka beih ciamco, cumi ṭumah innsang pa bik, hlawhtlinnak kan co sabai. Hlawhtlinnak kan co Pathian zaangfahnak ruangah. Ka vun rel duhmi cu, thlarau hlo hi na vei dah maw, na siaherh dah maw kha, unau le nu? Na pianthar ruangah na unau zoha siaherhmi na nei dah? Na rualpi ṭha zoha na siaherh dah? Jesuh Khrih nun na neih ruangah. Asilole, na siaherhnak ruangah, rundamnak crusade nak ding hrangah, veiziat mitthli thawn thla na cam zo? Rundamnak crusade tuahnak ding hrangah sumpai ziangzat na cem zo? Rundam crusade um thei dingah, crusade tuahnak ding mi ah teh hmun ziat na hawl zo? Khakhan na pianthar na thar lo kha na nun ah ka lo challenge duh nasa. Rak check aw sal ni ko. Thlarau hlo zawnruahnak taktak na nei maw? Mi piangthar cun thlarau hlo in lo theih lo zawnruahnak a nei, ziang ruangah? Jesuh Khrih nun a neih ruangah a si. Kha, a netnak taktak aw. Mi piangthar pawl in kan neihmi nun cu ziang nun a si? Jesuh Khrih nun neitu kan si. Asile Jesuh Khrih cu ziangvek a si? Thlarau hlo zawnruat biktu le thlarau hlo vei biktu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih a nunnak liamtu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih vuak velh tuartu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih a thisen sungbungtu Jesuh a si. Thlarau hlo zawnruat siaherh biktu Jesuh Khrih nun neitu cun thlarau hlo zawnruah lo siaherh lo hi a theih lo lo a si. Cumi te cu a netkharnak ah ka rel ding a si. Thlarau hlo hi zawnruahnak taktak na nei dah maw? Na rualpi kha teh na zawnruat dah maw? Na unau piangthar lo ruat in teh na thin hi a har dah maw? Tuzan thlacam in run ṭhenpi ih, ka piangte, piangte ti aw, aw. Piangte thlacam a run ṭhenpi a mi te tla ka lungkim zet, ka unau pawl piangthar lo an tam tuk lai ti. Ka pianthar hlan ka pa ih ka hmin sal le rualpi pawl hnenih thlacam ih ṭhenpi a mi ka vun mang. Mi in in sim ṭheu. Ai, na pa hi maw zaang a fak, Bangalore tlawng kan kai lai khalah. Zan tin thlacam tinten, ka fapa hrangah, ka fapa neihsun hrangah, rundamnak a co, zan tin mitthli thawn na pa hin thlacam a ṭhenpi a ṭheu, tiah rualpi pawl in in sim. Cumi te kha tuzan ih piangte thlacam a ṭhenpi a mi te ka vun mang. Khakha Jesuh Khrih nun neitu taktak ih danglamnak a si. Mi piangthar taktak ih danglamnak a si. Thlarau hlo duhdawt siaherh zawnruahnak taktak kha si. Curuangah examine yourself. Culo maw, prove your own self. Na thar taktak maw? Thuthang Ṭha ih ruangin danglamnak nun neitu na si maw, timi kha tuzan ah zan khatnak te kan sim thei sun sehla. Pathian in a thu kan zate hrangah a thar thluasuah hram seh. Lungawi. Amen. Host hnenah, chairman hnenah, amen, caan ka ap sal ding.